Kŭm bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, yom kŭh kơ bôl bôl nhŏng oh jê̆ ataih lăm tơdrong lui kơ Kră Yang Yêsu Krist. Inh 'bok bơtho Thuư̆ quản nhiệm hnam kŭm plei Tung Rơ, xã Kon Gang, Đăk Đoa, Gia Lai. Jơ phŭt 'nâu bơnê 'Bok Kei-Dei, đunh bơih bơ̆n ưh kơ pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Na jơ 'nâu dih kâu đei 'măn biă jơ tŏ sĕt đei pơhrăm hơdai nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'măn kơ inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n. Pinh bơ̆n pơih hơdai lăm nơ̆r Kră Yang đei chih lăm sơ̆p hla bơar Kôrintô mă 1, chăl 15, trong 1 truh trong 2. Ơ lu nhŏng oh, 'nâu inh wă tơ'blŏk ăn kơ iĕm Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng mă inh đei bơtho ăn kơ lu iĕm bơih. Lu iĕm lui bơih păng oei kơjăp lăm tơdrong lui dang ei 'noh. Yua kơ Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng 'nâu na iĕm gơh klaih. Dang ei đĭ kơ iĕm hăm oei răk Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng mă inh đêl bơtho kơ lu iĕm dah ưh? Tơ̆ng ưh, tơdrong lu iĕm lui ưh kơ đei yua kiơ ôh. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n đei tơdrong arih lăm Kră Yang Yêsu Krist kơplah bơ̆n lui kơ Sư. Mă-lei lui thoi yơ, lui trŏ thoi 'Bok Kei-Dei wă? Lui kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei, huay kiơ̆ kơ tơdrong tổ chức, huay kiơ̆ kơ tơdrong kinh nghiệm, huay kiơ̆ kơ tơdrong phong trào kơ tơdrong lui. Yua kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơih jing hơnă tơm kơ inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n. Dah nơ̆r 'Bok Kei-Dei ưh kơ pơma, lei bơ̆n ưh kơ pơma mơ̆n. Dah nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma, lei lu bơ̆n khŏm pơma tơdrong 'noh ăn bơngai nai. 'Nĕ kơ yua hơnăn bơngai 'nguaih kơ đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, khan bơngai 'nâu khan thoi âu, bơngai to khan thoi to, dah ưh kơ đei lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơih. Pinh kơ đĭ đăng lu bơ̆n thoi hnam kŭm plei Bêrê. Ling lang sư pơih nơ̆r 'Bok Kei-Dei kơplah 'bok Pôl bơtho tơ'bôh nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Sư pơih lăng wă kơ băt 'bok Pôl bơtho trŏ lei mă 'bok Pôl bơtho glăi. Na dang ei tinh thần tơdrong 'noh lăm khul bơngai lui bơ̆n pơma mă sư hui dêh bơngai thoi noh. Kư̆ gơ̆p bơtho thoi yơ, rok kiơ̆ thoi ei đĕch. Yua kơ gơ̆p lơ bơngai lui kiơ̆ thoi noh. 'Noh bơ̆n kơchăng krăng mơ̆n. Lăm Hri so 91, đei lơ bơngai gah 'ma gah 'ngiĕo kơ ih pơ̆k huŏng, mă-lei ih oei dơ̆ng kơjăp. Lu bơngai dơ̆ng kơjăp noh bơih, lu bơngai mă đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei chông nhăk. Na lăm jơ 'nâu, yua nơ̆r Kră Yang 'nâu, bơ̆n pơhrăm hơdai, kơ̆l bai sư khan Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng. Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng kiơ̆ kơ 'bok Pôl chih ăn kơ hnam kŭm plei Kôrintô. Bơ̆n băt bơih nổi tiếng kơ hnam kŭm plei Kôrintô 'nâu, lơ tơdrong dêh lăm hnam kŭm plei Kôrintô. Tơdrong iĕ truh tơdrong tih. Tơdrong 'Bok Kei-Dei ăn sư ơn kŭm hloh kơ hnam kŭm nai. Mă-lei sư pơm 'noh, phŏ kŭm đei ưh kơ trŏ thoi 'Bok Kei-Dei wă. Lei na Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng mă 'Bok Kei-Dei ăn kơ 'bok Pôl đei bơtho tơ hnam kŭm plei Kôrintô 'nâu liơ? Na bơ̆n hŏk iŏk tơdrong kiơ kơ lu bơ̆n lăm dang ei? Lei tŏ sĕt sư kŭm đei puăn tơdrong. Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng kiơ̆ kơ 'bok Pôl đei 'noh bơtho kơ hnam kŭm plei Kôrintô 'noh. Mă minh, Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng mă inh đei bơtho ăn kơ iĕm bơih. Lu iĕm lui bơih, păng oei kơjăp lăm tơdrong lui dang ei. Nơ̆r Bahnar bơ̆n khan: "Lu iĕm lui bơih." Nơ̆r Yuăn sư khan: "Và anh em đã nhận lấy." Lu nhŏng oh đei sơng iŏk bơih. Lei mă sư sơng iŏk liơ trŏ thoi 'Bok Kei-Dei wă lăp đon? Dang ei đei lơ bơngai sư apinh dih băl thoi âu: Ih tam klaih ưh? Mơ̆ng 'noh ưh kơ pơ̆n tơl. Ih tam lui sơng iŏk Kră Yang Yêsu pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m ih ưh? Phŏ đei lơ bơngai sư apinh thoi ei. Lei sơng iŏk dôm wơ̆t wă kơ đei tơdrong arih ling lang? Đei bơngai sư khan thoi âu: Sơng iŏk minh wơ̆t ưh ôh. 'Bar wơ̆t ưh, pêng wơ̆t mơ̆i. Minh wơ̆t kơplah bơ̆n oei 'lơ̆p. 'Bar wơ̆t kơ̆n kơplah bơ̆n oei tơdăm. Pêng kơ kră mơ̆i na bơ̆n đei tơdrong arih ling lang. Chĕng lăng nơ̆r 'nâu hăm trŏ ưh? Nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih 'bơ̆t yơ kơ athei sơng iŏk pêng 'măng mơ̆i đei tơdrong arih ling lang? Ưh kơ đei ôh. Bơ̆n băt Kră Yang Yêsu Krist kơplah mă gơ̆p pơ̆ng pơlôch Sư tơ 'long pơglang. Lăm noh đei 'bar 'nu bơngai tơtông tơpơ̆ng hơdai Kră Yang Yêsu. Minh 'nu bơngai che ble kơ Kră Yang Yêsu. Bơngai mă 'bar khan bơngai noh ê khlia. Bơngai 'nâu 'lơ̆ng tơpăt. Ba noh pơm yoch trŏ kơ pơ̆ng pơlôch ba. Mă lei bơngai 'nâu bơngai 'lơ̆ng tơpăt. Ơ Yêsu, kơplah Ih mơ̆t tơ dêh char pơlei 'lơ̆ng Ih, apinh Ih 'blŏk inh hă. Sư lui minh wơ̆t noh đĕch laih. Mă lei 'Bok Kei-Dei thoi yơ, Kră Yang Yêsu jô̆ sư khan: Jơ phŭt 'nâu ih păng Inh gô oei hơdai tơ hơnih nơ̆r Yuăn pơma khan Ba-ra-đi. Wă khan hơnih 'Bok Kei-Dei. Hơnih pŭn hiôk đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Nơ̆r 'nâu wă khan khul bơngai lui pơlei Kôrintô lui sơng iŏk Kră Yang Yêsu Krist minh wơ̆t đĕch. Sư sơng iŏk Kră Yang Yêsu Krist minh wơ̆t đĕch hă, minh wơ̆t đĕch, ưh kơ đei lơ wơ̆t ôh. Lei hăm trŏ ôh, sư lui sơng iŏk minh wơ̆t na, sư ưh pă pơm yoch hloi bơih, sư 'lơ̆ng tơpăt hloi bơih? Ưh kơ đei ôh. Bơ̆n pơhrăm 'bai kơ nơ̆r Yuăn pơma khan nên thánh thực nghiệm hăm nên thánh địa vị, bơ̆n hlôh wă kiơ. Nên thánh địa vị wă khan kơplah jơ phŭt bơ̆n sơng iŏk Kră Yang Yêsu Krist minh wơ̆t na, bơ̆n tơpŭ ming 'nao jơ phŭt noh bơih. Na 'Bok Kei-Dei kư̆m đei pơm rơgoh 'lơ̆ng kơ lăm jơhngơ̆m bơ̆n minh wơ̆t. Bơ̆n tơpŭ ming 'nao ưh kơ 'bar pêng wơ̆t ôh, minh wơ̆t đĕch tơpŭ ming 'nao. 'Nâu bơ̆n kăl kơ băt. Dang ei đei kơtơ̆ng lơ tơdrong. Athei lui sơng iŏk 'bar pêng wơ̆t mơ̆i, dôm wơ̆t mơ̆i, khan ôh jơ phŭt 'nâu lui ưh kơ tơpă. Na jơ hơyơ nai kơnh khan ôh ưh tim tơpă mơ̆i. Jơ hơyơ nai ưh tim tơpă mơ̆i. Jơ hơyơ ưh tim tơpă mơ̆i. Lei 'bơ̆t yơ wă tơpă sư? 'Bơ̆t yơ wă khẳng định kơ tơdrong tơpă noh? Bơ̆n băt bơih. Lui sơng iŏk Kră Yang Yêsu Krist minh wơ̆t đĕch, bơ̆n lui sơng iŏk Kră Yang Yêsu Krist pơm pơtao lăm chăl arih bơ̆n. Bơ̆n athei 'blŏk thoi noh. Lei ôh, hnam kŭm pơlei Kôrintô 'nâu, sư lui sơng iŏk lei sư hăm pă pơm yoch ưh? Sư 'lơ̆ng tơpăt lah, sư tŏk pơlei 'lơ̆ng lah? Ưh thoi ôh. Kơplah sư lui sơng iŏk đang 'Bok Kei-Dei kư̆m đei dan sư tơ lăm teh đak 'nâu. Wă pơkơmil ăn kơ lăm lu bơ̆n dang ei. Bơ̆n đŏk lăm Kôrintô 1, chăl 1 trong 2. Kôrintô 1, chăl 1 trong 2. Sư pơma tơdrong kiơ? Khul bơngai lui tơ hnam kŭm pơlei Kôrintô 'nâu. 'Bok Pôl chih ăn kơ lu bơngai mă 'lơ̆ng rơgoh. Bơ̆n pơma nơ̆r noh, bơ̆n dah hlôh mơ̆n rŏ lăng. 'Lơ̆ng rơgoh wă khan liơ? Wă khan lu bơngai noh sơng iŏk Kră Yang Yêsu Krist tơpă minh wơ̆t đĕch. Sư 'lơ̆ng rơgoh bơih jơ phŭt noh. Lei hăm trŏ kơ sư ưh kơ pơm yoch? Oei pơm yoch đei. Nhen thoi chăl, bơ̆n đŏk chăl 5, chăl 6, chăl 7, lơ chăl nai dơ̆ng mơ̆n. Chăl 5 mă yoch tơdrong kiơ? Yoch mă hưch kơ duch sư kơdih, wă khan akăn 'bă sư noh, sư hưch mơ̆i. Noh tơdrong yoch mă krưp tih dêh. Mă lei 'Bok Pôl sư khan liơ? Bơngai thoi noh lei pơjao kơ yang Satan. Lei yang Satan pơrăm akâu jăn sư, na bơhngol sư gơh klaih lăm năr Kră Yang sek tơlang ning mônh. Noh hăm trŏ kơ bơngai ưh kơ lui? Lui bơih. Đei mơ̆n, ưh kơ trŏ khan ưh ôh. Bơngai khan lui mơ̆n, mă lei lui păng 'bơ̆r đĕch, sư pơm yoch pơ̆k huŏng lôch hloh. Mă lei bơ̆n chĕng khan lu bơngai noh lui Kră Yang mă lei kơ sư pơ̆k huŏng. Ưh, lu bơngai noh ưh kơ lui tơpă ôh. Sư lui, sư krao khan sơng iŏk, mă lei lăm jơhngơ̆m sư ưh kơ đei sơng iŏk Kră Yang tơpă. Bơ̆n nhớ hă. Bơngai noh sư sơng iŏk, krao khan sơng iŏk đĕch. Mă lei lăm jơhngơ̆m sư ưh kơ sơng iŏk Kră Yang tơpă. Gah 'ngoaih đĕch. Lei lu bơngai thoi noh lei ưh kơ đei tơdrong arih ling lang ôh. Lei hnam kŭm pơlei Kôrintô tơdrong kiơ dơ̆ng? Sa 'nhĕm soi kư̆m đei đei mơ̆n mơ̆i. Kư̆m ưh tơproh 'lơ̆ng kư̆m đei dơ̆ng mơ̆i. Đei bơngai pơma pơtruh nơ̆r hlĭch kư̆m đei. Pơtruh hơdrol lê̆ nơ̆r Yuăn pơma tiên tri kư̆m đei. Hăm lơ tơdrong nai dơ̆ng mơ̆n. Mă lei sư sử dụng tơdrong noh ưh kơ 'lơ̆ng trŏ thoi 'Bok Kei-Dei. Mă lei hăm trŏ kơ ôh, lu bơngai 'nâu ưh tim mă kon 'Bok Kei-Dei tơpă? Ưh. Sư kon 'Bok Kei-Dei tơpă. Sư pơ̆k huŏng, sư pơm yoch dah sư tơbral, 'Bok Kei-Dei mơnat tơdrong yoch tơpă. Noh bơ̆n kăl kơ băt. Bơ̆n tơpă bơngai bu lui sơng iŏk Kră Yang Yêsu Krist minh wơ̆t đĕch. Sư lui sơng iŏk. Noh mă minh. Mă 'bar, tơdrong 'nao 'lơ̆ng kiơ̆ kơ 'Bok Pôl chih kơ pơlei Kôrintô noh. Mă 'bar noh. Bơ̆n kăl kơ dơ̆ng kơjăp lăm tơdrong 'nao 'lơ̆ng đêl bơ̆n sơng iŏk noh bơih. Dang ei đei lơ bơngai ưh pă dơ̆ng kơjăp bơih lăm tơdrong lui sơng iŏk. Sơ̆ sơng iŏk minh wơ̆t. Lei hăm tơpă sơng iŏk sơ̆ ki, hơmơt ưh kơ tơpă ei, lei thôi sơng iŏk lại dơ̆ng. Mă lei hăm dơ̆ng kơjăp lăm tơdrong 'nao 'lơ̆ng bơ̆n đei lui tơpă 'noh ưh? Ưh bơih. Lu bơngai mă sơng iŏk hơlơ̆k hơle ha, apinh mơnat. Inh hơmơt kơ lu bơngai 'noh ưh kơ lui tơpă kơ 'Bok Kei-Dei. Sư lui kiơ̆ kơ cảm xúc đĕch, cảm giác đĕch, tinh thần đĕch. Mă băt bơih, cảm xúc, dah cảm giác, dah tinh thần, dah phong trào, lei tôm tơdrong 'noh ưh kơ 'bôh Pơlei 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei ôh. Lăm Pêtrôs mă 2, chăl 1 trong 19. Lu bơngai thoi noh lei hiơt bơih kơ năr mă 'Bok Kei-Dei dŏng pơklaih sư. Klaih kơ noh tơdrong kiơ dơ̆ng? Lu sư nhen thoi bơngai măt tol. Măt tol 'nâu chữ đồng nghĩa với Kră Yang Yêsu khan kơ lu bơngai Pharisi. Lu bơngai măt tol chông tơduă măt tol, gô pơ̆k lăm hơlŭng. 'Nâu inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n kăl kơ dơ̆ng kơjăp. Yua kơ năr wă tôch, bơ̆n băt bơih. Lu bơngai pơtruh nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơpă kư̆m lơ dêh, ưh kơ tơpă lơ dêh. Lu bơngai giả mạo bơtho tơdrong 'nao 'lơ̆ng kư̆m lơ dêh. Lei na nơ̆r Yuăn pơma khan, Krist giả, tiên tri giả gô đei năr tui luch 'noh kơnh. Bơ̆n krăng kơchăng. Yua kơ lăm sơ̆p hla bơar Ôsê, chăl 4 trong 6, sư pơma tơdrong kiơ? Sư pơma khan, kon pơlei pơla Inh lôch yua kơ ưh kơ hlôh băt. Lei apinh mơnat, inh klah song 'nâu ưh kơ trŏ wă kơ iĕm like, dah đăng ký kênh inh 'nâu ôh. Inh klah song 'bai 'nâu wă kơ lu bơ̆n hlôh hơđăl kơ tơdrong lui sơng iŏk Kră Yang Yêsu Krist tơpă thoi yơ. Na bơ̆n dơ̆ng kơjăp lăm tơdrong bơ̆n lui 'noh, bơ̆n đei tơdrong arih ling lang. Tơdrong lui bơ̆n ưh kơ trŏ kơ đŏk minh pôm câu thần chú, nhen thoi tơdrong lui nai ôh. Đŏk câu thần chú tơdrong kiơ? Dang ei nhen thoi tơdrong lui sơng iŏk 'noh. Ih tam lui sơng iŏk, ih tam krao khan rok lu bơngai mă tơgŭm ih ưh? Đei lơ bơngai apinh thoi noh. Tơdrong krao khan gah 'nguaih đĕch ưh kơ đei dŏng bu ôh. 'Bok Kei-Dei băt bơngai bu lui tơpă lăm jơhngơ̆m sư. Inh ưh kơ wă pơma lơ gah tơdrong lịch sử krao khan sơng iŏk 'nâu. Dah bơngai bu wă kơ băt tơdrong yua kơ liơ đei tơdrong krao khan lui sơng iŏk 'nâu, lei inh gô klah song 'bơ̆t jơ phŭt nai, yua kơ tơdrong 'nâu nơ̆r Yuăn pơma rất là dài, tơdrong 'nâu. Mă đei lơ bơngai sư lui ưh kơ hlôh. Đei lơ bơngai mă sư chĕng tơ âu sư khan: Ô, năr inh lui sơng iŏk inh hiơt bơih, lei inh hăm đei tơdrong arih ưh? Huay ôh. Jơ phŭt bơ̆n lui tơpă kơ Kră Yang Yêsu Krist. Bơ̆n sơng iŏk Sư tơpă. Nơ̆r Sư bơ̆n lui ngeh tơpă. 'Noh bơ̆n lui kơ Kră Yang bơih. Lăm Yôhan chăl 1 pơma Nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'noh Yêsu bơih. Lei na bơ̆n lui kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'noh bơ̆n lui kơ Yêsu bơih. Bơ̆n arih sơng iŏk Kră Yang tơpă 'noh jơ̆ bơ̆n lui kơ Kră Yang Yêsu tơpă bơih. Lei inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei chông nhăk inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n, wă bơ̆n dơ̆ng kơjăp lăm tơdrong bơ̆n lui 'noh. Đei nơ̆r pơma thoi âu dơ̆ng, mă ưh kơ trŏ hăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, mă lei lơ bơngai rok kiơ̆. Đei bơngai sư pơma thoi âu, sư khan: Ăp kơ bơ̆n lui sơng iŏk đang bơih, khŏm đei 'bok bơtho, 'bok thây krao khan pơjao bơhngol bơ̆n kơ 'Bok Kei-Dei. Thây 'Bok Kei-Dei chih măt bơ̆n tơ Pơlei 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei 'mơ̆i lei đei tơdrong arih. Nơ̆r pơma noh hăm trŏ ưh? Noh ưh kơ đei lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơih. Noh pơma kiơ̆ kinh nghiệm bơngai bu đĕch. Kiơ̆ kơ lăm đơ̆ng yang kơnê̆ đĕch pơma noh. Inh pơ̆n pơma thoi ei yua kơ liơ? Bơ̆n pơih lăng lăm sơ̆p hla bơar Tơdrong Tơ'bôh chăl 13 trong 8. Tơdrong Tơ'bôh chăl 13 trong 8 sư bơtho tơdrong kiơ? Tơdrong Tơ'bôh chăl 13 trong 8. Măt bơngai bu mă đei tơ Pơlei 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei noh, 'Bok Kei-Dei chih lê̆ bơih hơdrol kơ pơjing plĕnh teh. Ưh kơ trŏ jơ phŭt sư lui sơng iŏk noh ôh, 'Bok Kei-Dei chih măt sư. Hơdrol Sư pơjing plĕnh teh noh, 'Bok Kei-Dei kư̆m chih bơih măt sư tơ Pơlei 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Lei inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n, jơ phŭt bơ̆n lui sơng iŏk noh, ưh kơ bất ngờ ăn kơ 'Bok Kei-Dei ôh. 'Bok Kei-Dei băt lê̆ bơih, Sư chih lê̆ măt hơdrol tơ Pơlei 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei bơih. Lăm Tơdrong Tơ'bôh chăl 13 trong 8. Lăm Tơdrong Tơ'bôh chăl 17 trong 8 dơ̆ng sư pơma 'bai noh mơ̆n. Lu bơngai mă ưh kơ đei chih măt tơ lăm hla bơar Kon Triu hơdrol pơjing plĕnh teh, lu noh kuh rup yang. Wă khan bơngai bu mă chih măt sư tơ Pơlei 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei bơih, sư đei tơdrong arih ling lang bơih. 'Bok Kei-Dei ưh kơ bất ngờ kơ sư khan, ô, jơ phŭt noh sư lui noh hiơt kơ chih, ưh kơ lei ôh. Noh bơ̆n kăl kơ dơ̆ng kơjăp lăm tơdrong lui thoi noh. Apinh Kră Yang tơgŭm inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n. Noh 'bar tơdrong blŭng a mă Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng 'bok Pôl chih ăn kơ hnam kư̆m plei Kôrintô. 'Nâu dơ̆ng mă pêng. Mă pêng 'nâu. Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng 'nâu dŏng pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. 'Nguaih kơ Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng 'nâu ưh kơ đei tơdrong nai wă dŏng pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch lôch răm lăm măng mu ôh. 'Nguaih kơ Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng Kră Yang Yêsu 'nâu. Lei na inh kư̆m đei kơchăng, lu bơ̆n kư̆m đei kơchăng, yua kơ liơ? Yua kơ hli kơ bơ̆n jrok trong, kiơ̆ tơdrong lui kư̆ kă, na bơ̆n ưh kơ 'bôh Pơlei 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n kăl kơ gơnang kơ Kră Yang Yêsu tơgŭm bơ̆n. Yua kơ Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng 'nâu dŏng pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Yua kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư oei hơdai bơ̆n, tơgŭm bơ̆n. Kơplah bơ̆n oei bơ̆ jang kơ Sư, bơ̆n oei lui gơnang kơ Sư dang ei. Inh apinh lu bơ̆n, tơdah bơngai bu oei ngil ngŭl thoi âu, inh tam đei tơdrong arih ling lang ưh kih? Inh sơ̆ dah krao khan sơng iŏk bơih ră nơh. Na dang ei inh oei pơm yoch 'nâu yoch to. Lei inh tơl bơ̆n thoi âu. Bơ̆n krao khan sơng iŏk đĕch. Lei mă bơ̆n lui sơng iŏk tơpă, sư phara. Krao khan sơng iŏk đĕch, ưh kơ đei jơhngơ̆m đon lui tơpă, kiơ̆ phong trào đĕch, kiơ̆ gơ̆p thây đĕch. Gơ̆p thây năm krao khan sơng iŏk kư̆ kơ năm đĕch. Ưh kơ đei tŭt đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơpă. Lei inh đảm bảo kơ lu bơngai noh ưh kơ đei tơdrong arih lăm 'Bok Kei-Dei ôh. Tơdrong arih bơ̆n, tơdrong gơh dŏng pơklaih bơ̆n ưh kơ qua cảm xúc tơdah kinh nghiệm bơ̆n ôh. Tơdrong bơ̆n gơh đei dŏng pơklaih 'nâu dựa vào nơ̆r 'Bok Kei-Dei Sư pơma thoi noh. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei Sư pơma thoi kiơ? Bơngai bu lui Kon Sư, bơngai noh gô đei tơdrong arih ling lang. Lăm sơ̆p hla ar bơ̆n ling lang đŏk bơih, Yôhan chăl 3 trong 16. Bơngai bu ưh kơ lui Kon Sư, bơngai noh ưh kơ đei tơdrong arih ling lang ôh. 'Nâu wă khan bơ̆n lui đei tơdrong arih ling lang 'nâu ưh kơ gô bơ̆n kinh nghiệm ôh. Ưh kơ gô mơn bơ̆n băt bơ̆n mơn ôh. Tơdah bơ̆n pơhrăm 'biơ̆ lịch sử gah mă thần bí học Cơ Đốc. Inh pơma kơ bơ̆n ha. Thần bí học Cơ Đốc. Bơ̆n đŏk 'bok mục sư Karin chih gah lịch sử Hội Thánh. Đei bơih chăl sơ̆ kư̆m thoi noh. Lui ăp kơ đei kinh nghiệm 'mơ̆i. Tơbral ăp đei kinh nghiệm 'mơ̆i. Lei noh hơmơt kơ bơ̆n lui ưh kơ trŏ. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm bơ̆n. Tơdrong lui 'nâu dŏng pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch tơpă. Apinh Kră Yang chông nhăk lu bơ̆n. Mă puăn tuch luch 'nâu. Tơdrong lui lu bơ̆n, Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng 'nâu. Kăl kơ bơ̆n, nơ̆r Yuăn pơma kiên trì trong đức tin. Athei hơdrin lăm tơdrong lui tơpă kơ Kră Yang. Hơdrin Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng. Bơ̆n mơ̆ng kư̆m lơ 'bok Pôl sư pơma lăm lơ thư tín lăm noh. Athei hơdrin. Bơngai jang mir, bơngai pơm linh, hăm lơ tơdrong jang nai dơ̆ng mơ̆n, bơ̆n athei hơdrin. Tơpă mơ̆n tơdrong lui bơ̆n kư̆m athei hơdrin. Bơ̆n hơdrin đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n hơdrin krao khan apinh 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n hơdrin arih pơm 'lơ̆ng kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei wă. Ưh kơ trŏ khan gơnang kơdih akâu bơ̆n, sĕch akar bơ̆n gơh kĕ ưh ôh. Bơ̆n athei gơnang kơ tơdrong kiơ? Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei hơdai bơ̆n, tơgŭm bơ̆n gơh kĕ jei. Yua kơ Yang Yêsu Krist Sư ưh kơ chăng lê̆ bơ̆n ôh. Sư oei hơdai inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n. Pơi apinh kơ bơngai bu mơ̆ng kơtơ̆ng 'bai 'nâu. Tơdah bơ̆n mơ̆ng trŏ thoi 'Bok Kei-Dei wă, lei apinh lu bơ̆n gơh klah song 'bai 'nâu kơ bơngai nai. Inh apinh roi tơbăt kơ bơ̆n, inh klah song 'nâu ưh kơ trŏ khan wă câu like, dah wă bơ̆n đăng ký ôh. Wă bơngai bu băt tơpă sư đei tơdrong arih ling lang tơpă noh. Yua kơ sư lui tơpă kơ Kră Yang Yêsu Krist, minh wơ̆t đĕch sơng iŏk Kră Yang Yêsu. Đei tơdrong yoch bơ̆n tơbral, bơ̆n năp Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n dơ̆ng kơjăp lăm tơdrong lui noh. Ưh kơ qua kinh nghiệm bơ̆n ôh. Tơdrong lui 'nâu, nơ̆r 'Bok Kei-Dei chứng thực kơ bơ̆n thoi yơ. Apinh Kră Yang tuh ăn pŭn hiôk inh đĭ đăng kơ bơ̆n. Amen.